Pasa twiri mwana ku muji yo nasemenwe, ku Mpalala, iba muluka basilika muji. Mba pa makonka, sache tutu kutunga mujine. Pano pa makonka nasemwa, patu kabatungine mazubo, mutola zilenka. Twaikala kimye kyawayapo mwewa muji, ko nafikile kwa Mukumbi, natendekelesha tu. Kwa Mukumbi tu, twatendekelesha tu na ba ticha ba Notilika Kasonso, Notilika Kasonso. Bano ba ticha betu betuwamine bingi bulongo. Abe bo bamfumu kata ba Mukumbi Ibaloli ba bu 15, Kiyangala waikele pa jitanda myaka 61, kwikala mfumu wabanjile pa jitanda mwapela kijiji kyonse kya Afrika. Ba Senior Chief Mukumbi Ibaloli basemenwe pa juba ja pa 5 November, mwaka wa 1932, kabiji batentamine pa jitanda pa juba ja pa 16 May, mwaka wa 1962, kyalo kya Zambia saka kikyangye kutambula ne bwana bwa bene ne. Akwe saka baji pa jitanda, bamfumu kata bajinga bantomesha mu nzubo ya mizhilo, kwimenako kijiji kya Solwezi West Constituency pa myaka 15, 15, ne kuyopa bukilolo mu kafulumende. Baikelepo ne pa bifulo bikwabo byavula byapusanapusana, nobe kya bukafinyala wa kibunji kyatelwanga mba Kaonde Lunda Province, akyo pa juba ja lelo kibena kutelwa mba North Western Province. Bamfumu kata ba Mukumbi Ibaloli ye mfumu wa Kikaonde mutanshi kusomba ne kutendeka bisela bya kisemwa, abyo pano bibena kubiwa mu bipango byonse mwaya kyalo kya Zambia. Twaumvwa tu buta bwajila nako, kumvwa tu mba kalemba kapya, bankambo ba Mukumbi Ibaloli balondela bashakulu babo, ate bayaya twakankamana tu. Pa juba ja pa Kibelushi mulungu wapwa jo jajinga juba ja kulajika mfumu wetu, kabiji bantu batendekele kutunchika ne kukwenteka, kuya ku jilapa na kushinjikinya ntangi wabo. Nanchi kwajinga matente akatampe o bafikile mwa kwikala bantu, pano bino nangwa byonkabyo mwakepele mambo mabumba a bantu bapwijile bavujishe. Mukachi ka jilapa mo mwajinga kisemi, saka kyayuyumana na bulanda bwa kutaya mutwe wa kisemi, kabiji ne kafulumende nanji watumine bantomesha kuya na kujijila pamo na bantu bena Mukumbi. Nanchi kilolo wa kipamo kitala pa makanso ba Gary Nkombo ye wajinga ntomesha waimejileko bandamakyalo, kabiji baendejile pamo na kilolo utala pa ba mingilo abo ba Brenda Tambatamba, ntangi wa bantomesha mu nzubo ya mizhilo ba kafulumende abo ba Stafford Mulusa, kwibashinjikinya ku kilolo wa kibunji ba Robert Lihefu, abo kabiji bajinga pamo na banembeshi kata ba kafulumende. Ba Nkombo panyuma ya kujizha, bayile na kunemba byambo bya kusanta mu buku wa kijilo, mino apa palondela ne ba Brenda Tambatamba, nabo banemba byambo byabo bya pa muchima, na byo baingijile ne kwiyuka na bamfumu kata ba Mukumbi. Katanda kano, mafumu ne bantomesha ba mafumu mwapela kyalo kya Zambia nabo batwelele mu jilapa kuya na kufikizha kujila kwabo. Bantangi ba Nsakwa ya Bakaonde nabo bajinga tu kipi kipi na kutambwila benyi ne kumona mba kisho kyalondelwa bulongo. Pangye ya jilapa mu matente bantu mwayujile, kabiji ba kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia bo batangijilenga mu bunyimbi kimye kyakonkenenga bantu. Mukachi ka kipango mwajinga mafumu, ba Nsakwa ne benyi ba kafulumende. Amo mwajinga tu nyimbo ya kisekele, nobe monka mwayila kisho kya Kikaonde. Bashilikale ba bufumu pano bepakaikile pakaikile bivwalo byabo, nangwa amba ma combat, pa kuba mba bajile bulongo ntangi wabo. Pano kwajinga kuya na kwimba ñoma ya bukaji ya kushinkwila mu kipango, pa kuba mba kisemi kilupuke, mushale tu mu makalala, mu kutengela mwingilo wa kushinjikinya kwa mushakulu. Kwajinga kutokoloka tu nobe bipuku, bana ba michima ya Satana balunda kushinga bakwabo bibunga bya makamba, mambo bakankelwe kupota powder mba mali kosi. Pano kwajinga kulupuka mu kipango, kutangizhako mafumu ne bantomesha ba mafumu, kuya kwapwijile bantu bonse. Panyuma ya mafumu pajinga bilolo bya kafulumende, ma permanent secretary, apa kabiji ne bantangi bakwabo ba kafulumende. Kwajinga ne kushinkila mafumu, kya kuba kana baubapo ka something, mino bo bebaswisha kutendeka kwenda, apa kabiji ne kuya kulutwe. Oko kwajinga kufika kwa mafumu ne bantomesha ba kafulumende mu lubanza lwa kijilo, kabiji mwimwena luntu lwajinga kuno kwa Mukumbi, uba tu nobe kimye kya ceremony. Mukachi ka kipango mwajinga mubiji, mwajinga tu bantu bacheche bashajile kufuma ku kisemi, kabiji nabo kyafikile kimye kya kulupuka mu kipango, saka bemba nyimbo, akwe mata saka abena kutambana. Byo batwelele mu lubanza lwa kijilo, pano bonse baikele panshi, babwela banungwe babo, batwapo ne nyimbo. Kimye baimbilenga uno lwimbo wa kulaya'mba, bakwetu nsungilaiko bana, kwajinga bulanda bingi mu balongo, mambo bayukile'mba pano kyapwa bamfumu baya. Bashingilenga bantu makamba alilifu nabo, mwane bekankile ne kwikanka, babwelelengamo ne jitanu jitanu, na kununsha abantu bunga bwa makamba. Kwajinga ne kubula bantu bwikalo bwabo bwa ku mupashi, mambo bamfumu kata bajinga bena Kristu. Bano bamfumu kata Mukumbi, Senior Chief, baitabijile mu 1951. It's just giving life history in the church. Mu kipwilo kya Mutanda Evangelical Church wa Zambia. Bano bamfumu baingila mingilo ikatampe, batunga kipwilo kikatampe monka mwa Mukumbi. Kabiji bamfumu ba Mukumbi baingila mingilo ikatampe ku bipwilo byonse biji muno mwa Mukumbi. Nanchi atweba nobe bipwilo byonse muno mwa Mukumbi, tuji na bulanda bukatampe kya kine kine, pa kutaya kitonji wetu wetulamenga atweba bonse muno mwa Mukumbi. Panyuma ya kulumbulula mingilo ya Lesa yo baingijile, kwajinga kwimba lwimbo wa kisalala wa 295, wa kuba'mba ntanda ya Lesa yawamisha. Minopa kabiji pabwela ne banyimbi mu kipwilo mo bapwilanga. Lero tata nahi, nane nashanire kususuta. Mukumbi mweshi bari kutira. Enda nenga, tuwana kutiyara. Kuti neyi umwanta. Weruka kukokwesha. Mukweti mwana kuyura. Akwene chibere waginga. Akwene chibaba baturi wemame. Tata mukumbi. Tata. Tata mukumbi. Tata. Tata mukumbi. Tata. Tata mukumbi tata, ere munayi tata, eh. Toga yanu kame nitime, uwaha kwenu tata. Nitimu yanu tata, mutima wawahi, eh. Wakuhemba ni wata mwata, wakuhemba tisaka, tata. Wakurata ni heshima, hakwirata hamu mwata, kwenda kwira heshima kuyurira. Muna hembi ni wata mwata, muna richi wa itata, eh. Kwajinga ne kusapwila mambo a Lesa, minopa palondela ne bana ba sukulu kwimba lwimbo wa kutakaika bamfumu'mba balwilenga bulwi bwawama. Bana nabo bajinga na byambo byabo bya kulumbulula byo baikalanga na bashabo. Tata, we knew this day would come, but we didn't expect it to happen so soon and in this manner. That day when we received that one phone call, that changed our lives forever. Tata, seeing you in this state breaks our hearts, because you were our mentor, our first love, loving and caring father. Tata, you were a uniting factor, even in your death and beyond. We shall still be united. You instilled in us good morals, respect for others, and integrity, and we shall always adhere to your words of wisdom, like the saying that you like most in Kaonde, "Bumi bwa muntu buji mu kutwi." And that is the wisdom which each one of us will always treasure. May your soul rest in peace, our dear loving father. Mukokoloke mutende, Tata wa Ibaloli. Bepwa nabo bajinga na byambo byo baambile, kabiji palondela ne bankana 75, ne bankanununa 30, nabo kwiya na kujila bankambo yabo. Most of the speakers today will highlight the greatness of Bankambo Bamukumbi as a politician, a serviceman, and as a leader. But as the grandchildren, we hope to give you a small glimpse of who Bankambo was as a loving grandfather. Bankambo Bamfumu was a very busy man, but he knew each one of us personally and individually and massively invested in our well-being. He valued hard work and he passed on that mantle to each one of us. Bankambo Bamfumu worked so hard to empower each one of his grandchildren. When any of our parents could not afford to pay for our education, Bankambo Bamfumu came in and paid for every school need. Twasanta Bankambo, twasanta. Lastly, Bankambo Bamfumu gave us an identity. We are proudly Mukumbi children and proud citizens of this chiefdom. Bankambo's impact on our lives is deeply transformational. He will never be forgotten. Bure, Bankambo ba Ibaloli. Bure. Bure, Bankambo ba Ibaloli. Bure. May you always rest in peace. Bañambi batwajijile na kwamba, kwimenako lukena, kwimenako kije kya Lumwana Community Trust, kwimenako bitumbafumu, kwimenako bantemesha ba mafumu akwabo, mino pabwela ne kulumbulula mpito ya bwikalo bwa bamfumu. Senior Chief Mukumbi Ibaloli was born as Beston Muluka Kabanyamulota on the 5th of November at Mpalala wa Milunga in Muluka village of Mukumbi Chiefdom. He was the second born in the family of eight. He did his primary education at Kabangu and Katu Primary School. In 1948 to 1953, he did his secondary education at Mutanda Riverside School. Between the years 1954 to 1957, he joined the trade union in Chingola. In 1954, he joined the African National Congress Party. In 1959, he joined the United National Independence Party, UNIP. In 1962, he went to Chalimbana College for local government training. In the year 1962, he became chief on the 16th of May and revived the Kwila traditional ceremony, which had been banned by the colonial government. In 1966, he became a member of parliament and vice president in the House of Chiefs until 1991. Between the years 1978 and 1991, he served as a member of parliament for Solwezi West. In 1986 and to 1990, he served as governor of Solwezi District. 1990 to 1991, he served as Minister of State for Northwestern Province and member of the Central Committee of UNIP. In the year 2003, he authorized his land to be used for the mining by Lumwana Mines Company, which led to the opening of Barrick LMC as it is known today. He served on the Mukumbi Chiefdom royal throne for 61 years. He is survived by two wives, 16 children, and he leaves behind 75 grandchildren and 30 great-grandchildren. Ntangi wa Nsakwa ya ba Kaonde mu kyalo kya Zambia, ba Fabian Mumba, bebapele kimye kya kwamba kwimenako ba Kaonde, kabiji baambile bino. Twakamwana mbela kumweka no kinyawo na mambo a ba Lunda. Bano ba Kaonde kunyema ku powder ne mwayi. Kyo kyakosesha bulungwe bwetu, ne bulongo bwetu, na ba Lunda. Nanchi ne baleta powder kunyema ne. Mwavuti abatumba uno mwaka ba Lunda baleta powder yavula. Namwe ne kikeba mwekele, ate twekeba tune ma drums ku South Africa. So kunyema ne, kulwana nabo ne, swai mbete kine kya ba Lunda. Twasanta. The Nsakwa ya ba Kaonde is very saddened at the loss of His Royal Highness Senior Chief Mukumbi. Chief Mukumbi has been the embodiment of all what Kaonde leadership, Kaonde culture, and Kaonde tradition represented. Over the years, all of us have tapped wisdom, knowledge, and a lot of things from him. Only 2 months ago, I led a delegation here of Nsakwa ya Bakaonde to come and tap and learn more. So we are very saddened that he's left us, but we have accepted that God has allowed this to happen, and we have accepted it as it has come. When we met Senior Chief Mukumbi 2 months ago, he gave a message to Nsakwa ya Bakaonde. He said in Kikaonde, "Lwilai ntanda yenu." He said Kaonde land is being sold by all sorts of people. And he said, "Bansakwa, can you do all what you can do to ensure that we reserve some land for future generations?" So he said, "Can you ensure, as Nsakwa, that the sale of land in Nsakwa chiefdoms is brought to an end?" And we pledge to His Royal Highness, and we are pledging here, that within our limited power, we are going to help to see that land is preserved for future generations. The second point I want to make is that Nsakwa has been very saddened by the growing tendency in Kaonde land of chiefdom wrangles. It is something very alien to us, but it seems to be growing. Our message to Bena Mukumbi today, which I'm part of myself, can we do things right? We know our traditions. We know the procedures. We know what is supposed to be done. There is no need for us to deliberately ignore what we know is right and expect courts of law to go and resolve our chieftaincy wrangles. And that when we come back here, we'll come to install a new chief and not to pretend on a wrangle. It is our prayer that peace will prevail now and in future. May God bless you and thank you. Ba Nkombo kwimenako bandamakyalo Hakainde Hichilema, baswile amba kine, bamfumu bajinga kiyangala wajinga na kisemi kikatampe, kabiji kyanemene kwibajila, kwa kubula kumvwa bumvu, nangwa kunyemena ne. I have an idea of how it feels to lose a parent, because I've lost one before. And please don't pretend. Don't be shy, because we are here to mourn a great man. And we are Africans. Let your tears drop. Let them flow. Ba Nkombo kabiji bambile kyakosa pa mambo a buswanyi kuba'mba bufumu kechi bwa kulwila ne, mambo buji na kisemi kibufwainwa. As you look towards succession of the heir to a great man, what should be in the fore of your conscience is the greatness of the man who you are going to replace. And to remind you that the issue of the heir to the throne, the owner of the crown that the chief has left, the processes are a preserve of the Mukumbi clan alone. Ekai nanjo byambo bimo na kukosesha kyoka bya chikwamba kwetu ngandu wa kwiya pano. Bino byambo kabiji nakwibyamba ne kusentimento na kutwela mu nzubo namba buswanyi. Patanshi tukinemeke uno mfumu witusha, mu kumona amba kechi paikala itotolo ne. Kikwabo nakyo tuyuke amba bufumu nangwa amba buswanyi bufuma mu kyonka kya kisemi. Ba Nkombo kabiji bakainye kisela kya bisemi kunyemena ku makochi, amba kechi kyawama ne, mambo kochi kechi wayuka bulongo mwapita abwe bwine bufumu ne. The magistrates in the courts of law, even the Supreme Court or the Court of Appeal, don't know you. They don't know you. They are not your clansmen. Don't run to court. That's my advice as government. Don't run to court to say, "No, let's run to court." Do they know you there at court? They don't. Sit here at home. Find us a chief on your own. Be selfless. Bavula banyemena ku makochi. Bavula banyemena ku makochi. Pano kochi ke ye usala mfumu ne. Mwane mfumu ufuma mu kisemi kya bufumu. Mambo ba magistrate, ba High Court ne makochi akatampe, nangwa tunyemeneko. Keba kuyuka ne, ko tu kechi bayuka ne kisemi kya bufumu bo ne. Tusale mfumu monka muno mwetu mu kisemi. Asante, mama. Asante. Ba nsakwa kabiji bebechile jikwabo kwiya na kusanchila bantu bonse bapwijile kuya na kujila ne kushinjikinya mutwanshi wa Bakaonde. Pano kyafikile kimye kya kupalañanya bantu bonse, pa kuba'mba mfumu bamutenteke mu bufyamfya mwayila kisho kya Kikaonde. Nanchi kuno ko ku muzhi kwalala bashakulu, kwayilenga na kulala bankambo, kulondela bashakulu babo. Panyuma ya kusala nzubo, nangwa'mba mbokoshi ya ngolode mwa kulala mfumu, yamufwainwa kiyangala, yalumbuluka bulongo, kwajinga pano kunengezhanengezha lwendo lwa kushinjikinya mushakulu kumutwala kuya na kukokoloka. Nanchi kwajinga kwimba lwimbo wa kisekele wayukanyikwa wa kuba'mba nkanga nkanga, kechi balala mu kyalo kya bene ne. Byo baimbilenga uno lwimbo wa bulanda, akwe bantu kikatakata balongo saka babena kujila, kyajinga kimye kya kutenteka mfumu. Kabiji abino byonse bafukwile'mba kechi bya kumwesha ku meso a bantu bavula ne. Nanchi jajinga juba ja bulanda pa kutaya kiyangala, ku lubaji lukwabo jajinga juba ja lusekelo pa kutala pa mingilo yaingijile kiyangala kufika ne juba ja kukokoloka. Batanshi balongo betu bo ko twafumine ku Congo, pa kutana kimye kya kwenda ne kwiya kuno na kujila ne atweba. Twasanchila mafumu betu bafuma mapunzha monse muno mu province ne pangye ya province. Kai twasanchila ne balunda netu bavula mu kafulumende, mu ma NGOs, ne mwavujila tu bwina Zambia bwetu. Kechi Bakaonde bonka bajiko ne, kwajinga milaka pepi yonse kuno. Kikatakata twasanchila banungwe betu Balunda. Akye kyo bauba kibena kwitumwesha'mba twi umo. Ee mwane, kyo kyo twachila kwamba'mba twi muntunga, busense bo bulongo. Ee mwane, nanchi mwane twasanchila bonse pa kutana kimye kuya na kujila, ne kufikizha kuzhika kwa bamfumu betu ba Mukumbi mwane. Ine twaenda tu bulongo. Kimye kyo twaumvwine kijilo kya bamfumu ba Mukumbi, kyajinga kya bulanda kwi atweba. Kabiji twalangulukile kuba'mba kechi twafwainwa kushala po ne, ke mfumu wetu wafwa, mfumu mukatampe. Kyo kyalengejile kwitunyamuna ne kwiya kuno na kujijila pamo na balongo betu. Ine mambo kuba'mba nsakwa ya Bakaonde. Bakaonde bamo. Bukaonde bumo. Mutundu umo. Kwamba kumo. Mbusa imo. Kisho kyetu kimo. So, bamfumu baji kuno ku Zambia bo bajipo ne kwetu ku Congo. Nangwa abe bamfumu bataika bankambo ba Mukumbi, ne kwetu ku Congo mukatana bamfumu ba Mukumbi, kuba'mba twi bamo, family imo, yo kyauba kuba'mba ine twiye, mambo a kwiya kujila bamfumu betu. Mino twalomba ku family. Byonka byaji kwamba ba ministre, byonka byaji kwamba ba president betu ba nsakwa ba kuno ku Zambia kuba'mba bufumu bulondela bonka kisemi. Bakonsha kutana monka mu kisemi kya bufumu aba bafwainwa kutambula bufumu, bakonsha kutambula bufumu. Kubula muntu wapita ku bakulumpe kana ku Lusaka, wamba ye uji na mali, ye wayukanyikwa, ye atambule bufumu bwabulwa kumupala. Ine, bufumu bukeba kutambula ku mwine, mwina bufumu. Ba Byron Kawisha bo bakopele. Amiwa ne Justin Kawisha.